Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam hormat buat beta pung tua-tua, basudara samua, aa ku, wali ku, lua telu ina ku lahat, ye hena Ureng maupun ye ba amate. Kalo hele sou mani lepak sou, sebelumnya au lepa dele, au sapa izin te au sampaikan sou mohon tentang aku diri, au le ana koi adat Urehena, turunan hele manuai elak Haji Jalil loke Nene Isa, loke papa kula Haji Baharu Laitupa. Beta tumbuh, beta belajar, dan beta besar dengan segala keterbatasan di tanah Urehena. Dan karena itu, beta punya hati, punya rasa, dan punya tanggung jawab batin, serta harapan untuk melihat negeri Ureng ini tetap hidup, mulia, dan berjalan di jalan yang leluhur wariskan akang. Hari ini, beta datang bukan untuk membela siapa-siapa, tetapi untuk menjadi bagian menjaga marwah negeri, supaya warisan leluhur tidak jatuh hanya karena emosi sesaat. Hari ini katong bukan datang untuk menentukan siapa yang paling kuat, bukan juga untuk melihat siapa yang paling lantang bicara, tetapi untuk memastikan bahwa negeri ini tetap berdiri dengan hormat di bawah cahaya leluhur. Sebab beta mau bilang jujur, tidak ada kemenangan yang lebih berbahaya daripada kemenangan yang mengorbankan saudara sendiri. Basudara, baik yang Marayase maupun Hulan Lesi, keduanya bukan orang asing. Lua mataluma dele bukan mansia asing we hena. Dua-duanya darah yang sama, dua-duanya anak dari tanah Urehena, dua-duanya bukan datang dari luar untuk merebut negeri atau tahta. Kalau hari ini ada perbedaan pandangan, itu bukan karena kita saling jauh hati, tapi karena sama-sama sayang negeri. Ite pakapeak sayang hena we. Ite perlu ingat, kalau karena rebut nama raja lalu negeri pecah, maka kemenangan itu bukan kemenangan adat, tetapi kekalahan leluhur. Oleh sebab itu, beta ajak katong samua duduk rendah hati. Yang katong bela bukan nama marga, tapi nama negeri. Yang ingin katong jaga bukan kursi, tapi marwah. Karena negeri ini lebih tua dari katong dan akan tetap hidup setelah katong tiada. Maka mari katong sepakat, yang jadi raja bukan yang paling mau duduk, tapi yang paling siap menjaga negeri tanpa merasa lebih tinggi dari saudaranya. Dan siapa pun yang dipercayakan, pada akhirnya harus berdiri bukan sebagai pemilik kuasa. Ingat, bukan sebagai pemilik kuasa, tetapi sebagai penjaga amanah leluhur. Beta yakin jika hati tetap satu, maka negeri ini seng akan pernah kalah. Tapi bila hati terbelah, maka bahkan tanpa musuh pun katong akan jatuh. Mari katong tatap satu sama lain, bukan sebagai lawan, tapi sebagai saudara yang sama sah memiliki negeri ini. Basudara samua, yang katong hadapi hari ini bukan soal siapa menang dan siapa kalah, tapi soal bagaimana anak cucu katong kelak akan melihat apakah katong dewasa menjaga negeri ini, atau katong gagal karena ego pribadi. Karena itu beta mohon dan beta sangat berharap, mari katong cooling down, mari katong tenangkan diri, katong pake cara berfikir yang lebih dewasa, lebih matang, lebih berhikmat dalam adat. Bukan saling menjatuhkan, tapi saling mengangkat martabat. Dan jika hari ini ada perbedaan, maka biarlah perbedaan itu menjadi ruang untuk katong naik kelas dalam kebijaksanaan, bukan turun dalam perpecahan. Beta ulangi, yang jadi raja bukan yang paling keras mau duduk karena kepentingan sesaat, tetapi yang paling rela berkhidmat hidupnya untuk menjaga adab negeri, menjaga warisan dan budaya leluhur tanpa melukai saudaranya. Negeri ini lebih tua dari katong. Jadi jangan katong rusak hanya karena ego yang lebih muda dari umur negeri. Mari katong tetap satu, hormat leluhur, hormat negeri, hormat basudara. Jika hati tetap utuh, maka negeri Ureng akan tetap berdiri, bermartabat sepanjang zaman. Ingat juga bahwa masih ada katong pung orang tua-tua yang masih hidup. Datang ke dorang la minta petunjuk dan nasehat, karna banya orang tua katong yang masih hidup memilih diam karna sedih. Dong lebih tahan hati karna dong seng mau katong saling tersinggung. Masya Allah, hormat leluhur, hormat negeri, hormat basudara. Itu lebih tinggi dari segala perbedaan. Terima kasih. Beta mohon maaf atas segala kekurangan, apabila ada perkataan, perbuatan beta yang menyinggung perasaan atau melukai hati basudara. Au sapa maaf lepu-lepu lai. Hele mi ulu tenal mi ai. Au tau bermaksud te au una ite pakapeak hatua ketan. Au le cuma karna bersedih. Au ela loke segala keterbatasan we hena, maka au harap ite jaga hena we, karna hena na kenangan luar biasa. Waktu ite abis. Imi boleh berfikir, hena-hena laeng terlalu maju sementara ite masih jalan di tempat. Mudah-mudahan dele bisa sedikit mengubah cara pandang ite, bisa sedikit menurunkan tensi cara berfikir, tensi perbedaan, dan ite bisa loko sama-sama, ite tetap wali aa. Terima kasih, basudara. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rehena, Rehena. Oh, Rehena. Ureng Gamoso ena, adat penyangga jasirah. Barakate. Ureng Gamoso ena, adat penyangga jasirah. Barakate. Ureng Gamoso ena, adat penyangga jasirah. Barakate. Pusi barakate. Hena ureng ulat kelerihu, ulat telima.